Viva, viva, ja kulu breaking news, breaking news. Doktor Paul Nang, gaid bita jesh bita Junub Sudan. Kuäär dec, kuäär dec Junub Sudan. Man chol ga Jaaŋni, gal kuma bita Junub Sudan. Kumɛ Jaaŋni, kuäär Jaaŋni, kuäär dec Jaaŋni wasal fi Bor. Doktor Paul kan gaid dus nafsa wa kida da, duɔr cɛ jiek. Ca duɔr muɔc kɛ pek. Doktor Paul ja fi dakal Bor town. Doktor Paul has landed in Bor town. Oh, SPLA-IO, dubat bita SPLA-IO kulu uman ja, uman gaidin fi Pajut. Fi Pajut, SPLA-IO kulu. Gang Dor Kiir, Sham Dor Kiir, Wayami Kiir, SPLA-IO, Nuäär kɛ ŋuan, Nuäär ɛ kɛl, chini Nuer, gaid inak. Gaid fi beled ta Denka. Tala de bukori fi aradi ta Denka. De bafdal gesh bas, gesh bas, gesh bas. Gesh bas ya bafdal fi Mading Bor de. De gesh bas ya bafdal fi Mading Bor de. If fi zol survive, SPLA-IO, it's just do and die. Between SPLA-IO ma SPLA-IG is do or die. SPLA-IO will win. SPLA-IO lo tarad hukuma al ja fi Bor, lanu jesh ketir. SPLA-IO, if you defeat jesh de gaid fi Bor de, kalam intaha, kalam intaha. Juba de bitak, Juba de bitak, ma fi manar SPLA-IG. Salva Kiir bi jiri tawali, Salva Kiir bi jiri tawali. Lanu dababat de balgau fi Bor de, dababat, dababat, teksharat will march to Juba de, de fi shara zalat, zalat bas, shara zalat. Lakin lo SPLA-IO dagas, SPLA-IO dagas, SPLA-IO lo dagas, and then SPLA-IG defeat you, SPLA-IG tarad ita fi Yuai, ita intaha kalas. Ma fi haja benadu SPLA-IO tani. You done. It is do and die. Do or die. Do or die. Do or die. So rial rɔ, rial rɔ, rial rɔ, rial rɔ. The set time has come. Rial rɔ gɔaa, yɛn shey ya Nuer. Lanu de Nuer barau yau gaid shakal shakal da de. Sha balad ke nyin kai ni ba ngi duŋ SPLA-IO. Shey lwek Jaaŋ da. De Nuer yau gaid shakal barau. De Nuer yau gaid tala di nas. De Nuer yau gaid shakal shakal da, ma fi gabila tani fogo. Lo fi gabila tani fogo bas de kalam ta lisan. Lakin de Nuer, yal ta Nuer yau gaid darabu bas be gunship. De yal ta Nuer yau gaid darabu be chemical. Kɛ gaat Nuäärä te bɔk kɛ chemical. Kɛ gaat Nuäärä te näk kɛ riäy nhial. Dubat al gaid fi sijin kulu de dubat bita Nuer. Riek Machar de Nuer. Puot Kang de Nuer. Duop Lam de Nuer. De Nuer, de Nuer, de Nuer, de Nuer. Nas ma ikalam kidib sakit. Sha nas de ngong kai inside social media, gal se be ya bena de bita SPLA-IO de. Yɛn SPLA-IO. Yes, SPLA-IO ɛ Nuäär, ɛ Nuäär. Ze SPLA-IG ɛ Jaaŋ. So now, ɛ kam Jaaŋ kɛnɛ Nuäär. Ɛ kam Jaaŋ kɛnɛ Nuäär. Ita zol al bi shilu be tariga tani de, ita Nuer al taban de, al bi shilu da gal ɛ duŋ kumɛ kɛnɛ kumɛ, no, ba liel ni mo nak. Ɛ duŋ kɔ Nuäär kɛ Jaaŋ da. Wa hasa, badal shakal de ishakalu fi aradi ta Nuer, shakal de bi shakalu fi aradi ta Denka. Shakal de badal ishakalu fi aradi ta Nuer kul ma yom, ishakalu fi Yuai, ishakalu fi Bentiu, ishakalu fi Nasir, shakal shey nyaman fi beled ta Denka. So, utum SPLA-IO de, rial rɔ gɔaa. Muɔc duɔr kɛ pek. Lanu de do or die. Mo sha i podi Jaaŋ fi mahal benadu Bor de. Lo ita ma masik Bor, lo ita ma tarad zol benadu Bargazal de, Bargazal de, lo ita ma bi wori lo de ita Nuer, ita Israel bita Junub Sudan. Ita Nuer ma fi zol baji ita be silah. Mushi bi nyod Jaaŋ Bargazal fi mahal fi Bor de. That's bad bukura. SPLA-IO barfa silah fi Bor de, da nona gabud Bor. Lo ita amulu sakit beno galat u Bargazal lo tarad ita, Bargazal lo tarad ita, you have no chance tani. Intaha kalas. Gisa intaha kalas. Gisa intaha, ma fi haja benadu SPLA-IO tani. You will never. Rabbuna jab ita ladi dakal land of Denka. Rabbuna jab ita ladi dakal land of Denka. Rabbuna jab ita fi aradi ta Nuer al kan gaid darabu be silah kabir de. Rabbuna jabek. Jab lek silah jadid. Jab lek debaba jadid min Denka. Wu ita wasal fi Pajot, beled ta Denka. Ila Denka u bita Bargazal de, al bena ru Paul Nang de, iji itarad ita, itarad Nuer be shakala, be silah. Bidun Uganda, bidun gabila tani. Ila Nuer ita bi kalam shunu tani? Bargazal de, Bargazal bena ru Paul Nang da de, yalga nafsu fi Uganda, itaradu lahadi Uganda. And I have no doubt. I just came here to tell you that it is what it is now. Military fi dakal Bor bita hukuma bita Denka. Jesh bita Denka fi dakal Bor. Jesh bita Denka fi dakal Bor. U jesh bita Nuer fi dakal Pajot. Jesh bita Nuer. Let's see. Let's see. De munu will win? Who will win? Kan nishuf de Denka. Denka yau rujal bita Junub Sudan. U Nuer de nuswan. Ol Nuer bikun rujal dore. Nuer bikun rujal dore. Ol Nuer bikun mara fi Junub Sudan. Lana you fighting for your identity. Nuer is not fighting for leadership. You fighting for your identity. To keep your identity. Lana ita amulu third class. Denka amulu ita third class. De ma first class. De ma second class. Lakin third class. That buktulu de be tayarat and is okay. Be biuta bara le kawaja gede is okay. That's Nuer akoy right. Nuer right, why? U de Denka yau gade sere guruj bita dola. De Denka yau gade lakbas bita dola. U ja mushkila de kadu fi ras ta Nuer. Kadu fi ras ta Nuer. U Riek Machar shalu fi sijin dol ta salam. So, we are moja liel ke pek. We are moja liel ke pek dung jang na neme. Wuri le Denka Bargazal de, that fi rujal fi Junub. Fi rujal fi Junub. Salama Rabbuna wadak debabat, debabat Paul Nang jabu de shilu minu. Shil debabat de, shil tang shara del. De yau ajat bishil ita fi Juba. Lana fi highway fi Bor na bishil ita fi Juba. Rur kede bas. Lakin yen shi ja Nuer. Lo jama de tarad ita fi male. Te jabu ita, rajaw ita fi Yuai. Rajaw ita fi Akobo. Rajaw ita fi what? You have no chance tani. Ita ma baji tani. Ita bikun fi gaba bas, na barget bas fi gaba. Denka tani will have no respect to you again. You fighting for your identity. You fighting for your identity. Denka made you worst enemy of everybody. Sharbagu ita ma Anyuak, sharbagu ita ma Shuluk, sharbagu ita ma Murle, sharbagu ita ma jiran bita kulu. Ashan yishufu ita zol batal. Ko ba inen ke wang ti jebak Nuer rami jek. But now time has come. Utum dubat bita Nuer al gad fi Pajot daw de. Kede wuri le Nuer, Denka wade le bana de Paul Nang de dadi te Nuer. Wuri lew, wuri lew what Nuer mean. Wuri lew be jesh bitau de kulu daw de. Therefore, utum muwatanin daw de, nyai garot. Nyai garot, kam SPLA-IO, wa SPLA-IG. Muwatanin ta Bor de, gad limlimu de, kadu sila fi yed bitau, yeah, that's what Paul Nang is doing there. Masugu kaja, masugu kaja yal sukarin kadu sila fi yeden bitau. Yal ta Nuer buktulu kulu. Ma fi jana bafdal. Utu yal ta Bor de, utu minta. Giza bita 1991. John Garang ma bukdar shakal ta Nuer. John Garang ma bukdar shakal ta Nuer ila Paul Nang. Yau bukdar shakal ta Nuer. Giza ta 1991, de bukun batal. Bita 1991 bukun kwes. Lanu muwatan bita Bor dakal fi shakala. Muwatan ta Bor dakal fi shakala. Shakala kan bikun bita SPLA-IO ma SPLA-IG. You supporting your people. Then Nuer will come. Nuer baji kaman. Nuer baji ma SPLA-IO. Nuer baji ma SPLA-IO. Nuer kan wan. U bani shuf mal da de. By the time shakala da inta utum Denka Bor agre, ita balga beled da de fadal fi arade, fadal fi yed ta Nuer. Fadal fi yed ta Nuer. U Paul Nang bitakum da de, belga nafsu fi Juba u Nuer mashi warau. Lanu, ba dung jang na liel nyaman moj ke pek. Ita ma bamsuk nas darabu be tayarat, darabu yal bitam, tamsuk nas bita salam de kutu bi sijin, utum lisa gade kalam gila da bin. Utum gade samar gabel tanin. Tum gade nik gabel tanin. Tum gade shil arada ta gabel tanin. Sajmanin ma der kalam. La uman biga nuswan bita Denka. Uman biga nuswan bita Denka, uman ma gade kalam. Denka gade bi uman zatu, ashan uman ishakal le Denka. Denka gade fi aradi bitaum. Ma fi mahal Denka ma gade fi, wa ata Juba zatu banadu Jabal Denka. Gal Denka indu jabal fi Juba. Denka indu jabal fi Juba. Rabbuna ma wada jabal le Denka. Lakin Denka ba amal jabal fi Juba. Malakal da, da aradi bita Denka. Maban da aradi bita Denka. Pantau da aradi bita Denka, shalu min Bentiu. Nimule shalu. Nas bita Equatoria kulu gade fi jua gaba. Wa alele Equatoria malian fi jesh de, Equatoria malian al jabu ina de nas bita akil jabu uman, ashan uman ishakal ma SPLA-IO. Ita ma basal nafsak, ana bashakal shunu ma SPLA-IO? SPLA-IO de Nuer amal shunu? Fi Nuer shal aradi bitak? Fi Nuer, fi mahal basammu be isum bita Nuer fi Juba? Fi Jabal Nuer fi Juba? Fi Jabal Nuer fi Juba ashan tishakal Nuer? Fi Nuer shal aradi ta Shuluk fi Malakal ashan tishakal Nuer? Fi Nuer shal aradi ta Shuluk? Fi Nuer shal aradi ta Maban? Ita bamshi tisaad adu, adu bitak bukra. Adu al badaba ita bukra. Lo Nuer amalu defeat, lo Nuer, Denka amal defeat Nuer fi Junub Sudan, ila ita gabila sagara, ita bamshi wen? Ita gabila sagara mashi ma Denka alele. De ma Denka kan gade nik nas yom da, de Razig wadar 200. Razig wadar 200. Lo Nuer, Nuer ya ruwa bita nas fi Junub Sudan. Nuer ya ruwa bita Junubin. De ya gade gul le Denka istamar ma bakbalu fi Junub Sudan. Lakin lo Nuer samaru bukra, u guwa bita Nuer, ita wagif ma Denka ashan ishil guwa bita Nuer bara. Think about tomorrow, Denka bi amal lek shunu? Think about tomorrow, kin Nuer guwa bitau intaha, ita bamshi wen? Denka bi nik umak, Denka bi nik bit bitak, Denka bi nik family bitak, ita ma bi amal ai haja. Ita ma bi amal ai haja. Yau da Denka yom da fi Pochalla katal dabit bita Anyuak bi nadu Kuny. Katalu fi gidam shabab bita Anyuak kede. U kede Anyuak der gul haja, darabu Anyuak bi tayarat. Darabu Anyuak bi tayarat. Yau Denka al katal nas der aradi kulu bita Shuluk. U kin Shuluk der kalam darabu uman bi ai silah. Yau Denka al gade daba fi Equatoria. Lo Denka kalam de, gade talu dinu. Yau Denka tala din Murle, ata Murle ma Yau Yau gad fi gaba. Mush de Yau Yau, Ismail Konyi. Ismail Konyi gad fi gaba, ze beker ma Murle, be kalam Denka. Ya kwana, de munu Denka ma nigu? De munu Denka ma nigu fi Junub Sudan de? Lo de nas bita Bahr el Ghazal, Western Bahr el Ghazal de, Balanda u munu da de, de nagu yal bitakum, ata dabit bita SPLA-IO bitakum darabu kede, u ma fi zol bi gade kalam. Alele de Wau, Wau de biga aradi bita Denka. Medina Wau de, de aradi bita Denka. Ila ita zol mashi ma Denka alele. Ita mashi ashan shunu? Le ita basaad Denka, le? Ashan Denka yamal shunu? Denka ishil aradi bitak tani fadal de? Ashan Denka inik umak? Ashan Denka ishil yalek? Le ita basaad Denka? Ma kan Denka hukum bitau ma kwes, hukum bita Abel Alier 17 sana, kokora, sharbak Junubin. Hukum bita John Garang 21 sana, intaha min Junubin. Hukum bita Salva Kiir 20 sana, intaha min Junubin. 58 sana, Denka gad akam nas be duruf zede. Ila tiji alele de tamshi tisaad Denka, ashan Denka to continue. Denka al UN amalu sanction kulum. Denka al Nan Makuei Lueth de ma biji fi America, ma biji fi South Africa hina bi sijinu. Denka amalu sanction kulu. America amal sanction, arm embargo, Denka ma bi biu silah. Ata Uganda al gade jibu dababat bitau de, de violation. Lo America gal ma der hukuma ta Denka de, u UN gal ma der hukuma ta Denka de, ila ita zol mashi ma Denka de, ita mashi wen ma Denka?